Ràdio Nissa Pantai te'n dona sempre de mai. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autre dialècte occitan. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai. Soi Bastian, Bastian Donato, e soi un jove de 47 ans e que provi d'utilizar un pauc cen que sabi d'utilizar de l'informatica o d'autres outils un pauc modèrnes per faire conoisser la nòstra lenga a l'exterior e, subretot, que li gents, li joves, venguèsson a la lenga, mè cen qu'utilizan au cada jorn. Te conoissèm coma quauqu'un qu'es competent dins l'informatica, hein, s'es conoissut perque as participat, au nivèu de l'informatica, au desvolopament de la nòstra associacion, e especialament de la ràdio. Avi, ouais, ouais, avi mes en plaça lo servidor, tot cen que serve a difusir lo son sus la web ràdio, e fin da faire la primièra version dau site, enfin, la segonda version dau site, aüra es la tèrça. Perque après siam passat a Radio King, e justament, e es ver que èras lo supòrt tecnic de l'associacion. E aüra, donc, recentament, as creat una iniciativa de socializacion dau niçard sus Facebook, hein, lo temps dau confinament, se ne'n pòs dire de mai? Alora, Facebook es lo ponche dont si radunèm, sus lo grop qu'avi creat fa d'ans e d'ans, que si sona Aquí si parla niçard. E, mè lo confinament, li a de monde, de monde qu'arriba, que vòu emparar, que vòu parlar. E coma lo sabèm, Facebook es possible de faire de vidèos, mas es quauqu'un que parla e autres qu'escotan. E es pas aquò qu'avia per ieu, es ben d'escotar, mas cau èstre actiu dins la lenga, parlar. Alora, conoissi d'autres solucions faciles da metre en plaça e ai proposat de faire de si rescontrar cada divendres au sera, a l'ora de l'aperò, quora la setmana es finida, per faire un Zoom, es una videoconferença, mas dont cadun pòu parlar. Es pas, es una vertadièra charraissa. E avèm ja fach doi còups. Lo darrièr còup èraviam nòu, e esperam èstre un pauc de mai deman. Avèm decidit de donar un tèma a cada còup per lançar la conversacion, perque per pas parlar que dau coronavirus cada setmana. Lo premier còup, aviavam parlat un pauc coma s'organizar. Lo còup d'après, avèm parlat dei cogordons, perque èra, normalament devia si debanar dimenge passat. E lo còup que ven, segurament aurem pas tron de temps, perque parlarem de coïna, de la coïna niçarda, qu'es un gròs subjècte a Niça. Subjècte interessant, segur qu'es un subjècte qu'es totjorn portador a Niça. E alora, es ver, es ben que li sigue de monde, donc, dins aqueu chat que permet de practicar e d'utilizar lo niçard dins la conversacion. E alora, ne'n pòs indicar que jorn, a que ora si debana? Alora, avèm decidat ensems de lo faire cada divendres a 6 oras mièja dau vèspre, una mièja ora, pas tròp long e pas tròp... Aí. Bah, podèm un pauc depassar, mas après lo Zoom copa. Aí. Que es pas, voilà. E pi dona una limita, es pas pus mau. Verem ben, hein, dau temps d'un confinament, lo farem coma aquò, e verem après coma si debanerà, s'anem contunhar a la mema ora o bessai cambiar, o... Que es una pròpi bona iniciativa que encoratjam donc li nòstri auditritz e nòstri auditors de li participar. Per li anar, es sus que grop, es sus Facebook, hein, que li cau anar? Sus Facebook, mas se conoissètz quauqu'un que, se volètz pas vi registrar sus Facebook e que conoissètz quauqu'un que es sus Facebook, e vos pòu mandar lo ligam, dau moment qu'avètz Zoom, podrètz vos connectar. Mas sus Facebook, lo grop si sona Aquí si parla niçard, dialècte occitan. E si cau demandar de registrar e après veretz tot lo pòst dei gents e li a au mitan l'eveniment Aquí si parla niçard. Un eveniment per cada setmana. Aí, donc, lo grop Aquí si parla niçard, podètz veire l'eveniment e vi connectar, donc, es per Zoom. I a tota l'informacion dins la descripcion de l'eveniment. La tua profession es lo domeni de l'informatica. Aí, es aquò, es aquò. E alora, justament, podèm dire que, bon, la plaça dau niçard e mai largament de l'occitan, là, en general, dins l'informatica es pas encara tot plen espandida. E donc, tu mestrejas ben lo niçard e l'informatica, que fas, arribas a pilhar d'iniciativas per metre en rapòrt lo niçard e l'informatica e metre tu, faire quauquarren emé lo niçard dins l'informatica? Que iniciativas pilhas? Alora, i a doi parts, dirai. Faire d'iniciativas per la lenga, es possible. Si pòu crear de site, de causas coma aquò. Donc, cau pas si limitar per aquò. Mas d'un ponch tecnic, es un pauc dificil a explicar au grand public, coma si sona. Li a de còdes qu'existon per cada lenga. Son de nòrmas. E per lo niçard, i a pas un còde pròpri au niçard. I a au mai un còde per l'occitan, en generau. E la plupart dau temps, es utilizat dai autres gents, que de lengadocians, de causas coma aquò. Per exemple, Facebook es pas revirat en occitan, mas cresi que li aurà una revirada en catalan, aí, perque finda elu a un còde especiau. Mas lo, pensi qu'es Google, li a una version òc qu'es revirada en lengadocian, mi sembla. Perque li gents que son anats per revirar son de lengadocians. E tecnicament, encuei, es pas possible, emé li nòrmas oficiali, de faire una revirada reconoissida per lo sistèma informatic en niçard. Alora, empacha pas de faire de causas, hein, mas d'un ponch de vista de, es un pauc tecnic, lo sabi, mas se volètz faire de recèrca en niçard, es possible de faire de recèrca sus Google en catalan, coma as dich, mas en niçard es pas possible. Pensa que per tot cen qu'es l'informatica, lo ligam emé l'occitan dich referencial, es coma la pàgina, lo principi de Wikipèdia, per exemple. Ai vist que i a una part Wikipèdia en occitan, mas alhà son una liure utilizacion de dialèctes. Per exemple, de còps pòu èstre en gascon, de còps pòu èstre en provençau, de còps pòu èstre en lengadocian. I a una possibilitat. Lo premier que fa la revirada, emé lo sieu dialècte, a ganhat. Ah, d'accord. Alora, existon de logiciaus qu'an inventat de còdes un pauc plus, un pauc pus, que correspondon mai a la realitat. Es lo cas, per exemple, dau logiciau Spip, qu'es un, per faire de site web coma WordPress o d'autres qu'existon. E d'un temps aví estat, aví fach la revirada en niçard. E lo sistèma podiá donar de revirada finda en lengadocian, en provençau, en gascon, tot aquò, perque avián inventat de còde pròpri, un sotacòde, sotacòde per lo niçard, etcetèra. Ma es pas quauquarren d'oficial dins nòrma informatica. Es quauquarren, es una iniciativa de Spip, es tot. Ma li lengas, sas, es quauquarren qu'ai descubèrt en faguent de la revirada. Lo problèma, fin final, es pas tant tecnic, es un problèma de la Tour de Babel, de la reconoissença dei lengas, i a tot plen de politica darrièr, sas. Quora di politica, per exemple, donar un còde per lo sèrbe, un còde per lo croat, sas, bon, vòlon, cadun vòu lo sieu còde, es parelh per nautres, podèm pas faire la guèrra amb lo provençau, mas volèm lo còde niçard e pas lo còde provençau. N'i a que serián, que podrián faire la guèrra per aquò, fin finala. Après, alors, i a lo nòstre auditor qu'èra convidat d'ièr, Laurent Revest, que a reagit, a fach una remarca, doi remarcas, alors, premièra, qu'a dich que existe una nòrma ISO en occitan. Oui, lo òc. Ai. Òc. Juste òc. Pas lo dialècte. A fach remarcar, a just titre, a dich que, per exemple, per lo cas dau francés, sus de Word, existe una version en francés de França, en francés de Canadà, en francés de Belgica, de Soïssa. Oui. Donc, si pòu faire aquò en occitan. Aquò, excusa, aquò corresponde a una nòrma finda. Es lo cas, es ver per lo francés e l'inglés, es parièr, ma an pas creat de sota, de varianta locala per l'òc. Ai. Existe pas lo sotacòde. Ai. Ah, es ver que per òc, en fach, sembla que ja, just unicament per l'occitan, l'occitan lengadocian, es encara pas pron desvolopat, bessai que se siguèsse mai desvolopat, mai espandit, poiriavam faire de nòrmas. Alora, dins lo monde de l'informatica, li a agut d'iniciativas per crear de nòrmas mai inclusivi, quauquarren que pòu pilhar en compte la lenga, lo país dont es, o la zòna geografica dont es parlada, per exemple, lo francés dau Canadà, e finda encara de sotacòde, per exemple, la grafia, perque la grafia es lo cas, per exemple, per lo chinés, ancuèi. Ai, ai. Si pòu, per l'informatica, deves saupre s'es me l'ideograma o me la latinizacion qu'existe. Ai. Alora, li a aqueste trabalh de faire una nòrma qu'es inclusiva, ma es la Tour de Babel, sas, es quauquarren qu'es tot plen long que avançar e se li a pas un gròs organisme que lo pilha per lo faire avançar, avança pas pro. Que l'occitan es una lenga dialectala. Ai, mes es pas un cas unic, lo niçard, es lo cas de, per exemple, dau grèc antic. Ai. Li èra pas un grèc antic, li èra lo grèc d'Atenas, lo grèc d'aquí, lo grèc d'alà. Segur que la koiné en grèc s'es fach un vintenau de sègles pus tardi, de sègles. Segur. Segur. Vequí, alors, donc, au nivèu, donc, informatic, justament, i a la question, ben, c'est segur, de còdi, de desvolopament, l'espandiment dau niçard e mai largament de l'occitan, es pas encara, coma l'as fach observar, complèt, e mai dins Facebook, i a pas de version en occitan. Soventi fes, lu occitanofòns qu'utilizan Facebook e que vòlon pas aver coma lenga referenciala lo francés, ben, an pas d'autra chausida que de pilhar lo Facebook en catalan, per exemple. Es ver, es aquò, es aquò. E io voli dire, per Bastian, cen qu'es important, bessai, es de parlar finda de la tua presença a l'estadi dau Rai, perque siás l'origina de quauquarren que aüra li gents si pensan normal, ma aüra, gràcia a la tua operacion Menica, donc en lo 2003, As capitat de far intrar Niça la Bèla coma imne de dubertura de tots lu rescòntres de Liga 1 a Niça. Donc, se pòs dire un pauc coma s'es debanat aquò de introduire Niça la Bèla a l'estadi, coma un ritual, esquasi. Voei, ben, es fin un pauc lo meme, sus lo meme biais que siáu arribat a faire aquò. Es perque èra sus lo fòrum dau Gym que tot a començat. Que aviái un pauc l'abituda de comunicar coma aquò, e au mieu trabalh, finda, de trabalhar en equipa e de menar de projèctes, e si som, mé un autre amic, si siam pilhat lo defí un jorn de dire, ben, ben, arrestar un pauc de ronhar que es pas cantat, e si cau organizar e lo demandar au club e lo emparar ai gents e tot aquò, e avèm fach un pauc un projècte, es aquò, avèm pilhat demandat que volia èstre èstre volontari, un grop de comunicacion, tot aquò sus lo web. Après, de cau, dins lo monde real, finda, ma lo tot en principi èra sus lo ret. E tot plen de comunicacion, mai gents que volián ajudar per imprimar li paraulas, per demandar d'ajuda a senèca, a drecha, e faire lu tractes, tot aquò, es juste, enfin, es juste. A l'epòca, bessai, i èra mens de gents que sabián utilizar de internet, e du Word, Publisher, de coma aquò, ma per ieu èra pas quauquarren d'extraordinari. Lo pus extraordinari èra de veire la jòia e l'emulacion que li èra sus lo ret, e mai gents. Es aquò qu'èra extraordinari, es pas lo faire de crear tot aquò, per ieu es un projècte normal. Alora, es ben perque a marchat, aüra, coma ditz Cyril, es quauquarren que sembla naturau. Niça la Bèla, la version cantada, siam nautres que l'avèm chausida. Perque a l'epòca li èra diferenti versions, aquela de Niça, de la Chamada, e avèm chausit aquela perque faía un pauc mai imne. E aüra es ver que es dificil de trobar d'autres versions sus lo web. Es aquela que si pòu dire dapertot, ma es tot, eh? Ai juste fach lo, ajudar li gents a trabalhar ensems. Alora, parlaves de version de Niça la Bèla. Bon, es ver que la version dau Còro de Bèrra me sembla aquela qu'es la mai solida, la mai bèla, perque es polifonica, ben segur. Per la pichina anecdòta, i a lo grop Niça la Bèla qu'avia creat una version jazz rock de Niça la Bèla, qu'èra originala. Oui, oui, oui. La conoissi, l'ai ja audida, es bèla. Ma aviái en mente de faire quauquarren per l'estadi. Quauquarren, un pauc, l'objectiu èra de faire coma a Manchester, lo the You'll Never Walk Alone. Non, es pas de Liverpool, puslèu? Liverpool, excuse. Liverpool, ai, es Liverpool. Ouais, ouais. E, ma, mé lo temps que passa, mi di qu'es ben que, perque es conoissuda dapertot, aüra, en França, finda lo comentator e lo public dei autres estadis la conoisson. Pas li paraulas, ma sabon cen qu'es. Ma es una version un pauc, coma si pòu dire, un pauc triste, que Niça la Bèla es pas quauquarren de triste. Es quauquarren, sinon, es per parlar de la beutat de Niça, lo ritme normalament es un pauc pus rapide e pus joiós. Es daumatge, enfin, siáu content que sigue conoissuda coma aquò, mas es daumatge que la version originala de Menica Rondelli sigue un pauc mascada. Èra que estil la version originala? Un pauc plus rapida e un pauc plus joiosa. Lu arranjaments dau Còro de Bèrra son per faire de polifonias. Alora, de còps que li a, la melodia es un pauc diferenta de l'originala. L'OGC Nice es conoissut per èstre un dei rars, un dei rari chormas que comença lo rescòntre emé un imne, hein, com Niça la Bèla, cresi qu'èra l'originalitat de Niça, e i a la chorma de Rennes qu'a encadenat, quauques ans fa, qu'a decidit parier de metre l'imne de Bretanha denant cadun rescòntre. Donc, es un pauc una imitacion, an un pauc imitat Niça sus d'aqueste ponch. Per lo costat locau, aí, ma li èra finda Lens, que si son mes a cantar Les Corons de Pierre Bachelet. E li èra avant Niça, li èra Sant Estève que cantavan la cançon kitsch dei annadas 70. Aí, que son lu mai fòrts, lu Verds. Qui c'est le plus fort ? C'est évidemment, c'est les lapins. Aí, aí, aí. Es ver, èra d'un temps, enfin, èra una chorma fòrta, hein, èran campions de França en lu ans 70. E Niça èra segond darrièr elu. Aí. Per parlar un pauc dau bilan de l'OGC Niça fin aüra, perque bessai que lo campionat s'arresterà e que l'OGC Niça, donc, s'acaberà a la quinta plaça, cresi, o seisena, sabi pas. Les gens, enfin, dins lo mitan dei suportaires, de mai en mai de gens si faion critica de Patrick Vieira. En digant qu'es pas competent, vòlon la sua demission, d'autres que son mai nuanciats. Tu, qu'es lo tieu vejaire sus Patrick Vieira e sus la chorma en plaça? Ben, de manièra generala, i a totjorn quauqu'un per ronhar e per dire qu'es pas, que cau cambiar quauquarren, es tot, quau que sigue la posicion, regarda Marselha, quora, o París, quora son premiers, i a de suportaires per ronhar. Après, sus Vieira, ai pas tròp d'opinion, perque, coma dire, si fa un pauc cagar quora regardam l'equipa. Si fan cagar d'un costat, de l'autre costat a un pauc de resultats. Alora, fin finala, cen que compta son lu resultats, ma es ver que coma avèm estat tròp gastats d'aver dins l'annada passada de bons resultats, mai de bèus jòcs, segur que aquí avèm un pauc de resultats, bòni, mejans, e pas tròp de jòc, segur que n'i a que son pas contents. Aí, bah, cen que compta lo mai es lo resultat, hein, fin finala, que… Segur que es pas parier que, bòn, aver un marrit juèc mé ganhar. Ouais. Es pas parier que… Siguèsse un premier, mé dejà que a si morir, que i auriá mens de gent per ronhar. Aquò fa pensar a l'epòca quora Niça èra montat en Liga 1 emé Gernot Rohr. Èra un pauc lo mème, levat qu'avián pas lu mejans actuals. Es ver qu'èra un jòc pas tròp, enfin, un pauc agressiu, bessai, e un pauc plus, coma dire, un pauc plus, ouais, i èra pas de bèu jòc, es ver. Aí. Ma lu jugaires avián mai, bessai, mai d'enveia, mai de ràbia sus lo camp. Aí. E aquò lo public lo veiá, e faiá un pauc una compensacion. Aí. Aquí, de còps que li a, si ve pas tròp d'enveia de corrir darrièr lo balon d'un jugaire. Alora, es ver qu'èra una autra epòca dont i èra pas tròp de jòc, mas i èra finda la jòia, que jòia, èra lo miracle d'aver l'equipa que finalament èra mantenguda en Liga 1. Aí. Que a fach un pauc lo… Eravam tots sus un nuatge, sus d'una nèbla. Es ver qu'après èran agantats per la realitat, que acabavan lo campionat au mitan de tablèu, ma bòn, avián fach, s'èran ben defenduts per una chorma qu'èra promuda. Aí, avián estat campions d'auton. Aí, campions d'auton. Aí, aquò es una remanda a 20 ans darrièr. I a una autra chorma a Niça que aviá fach parlar, que aviá ben augut ben de succès, èra la chorma de la Contea de Niça, ma n'audèm plus parlar. Que devèn aquela chorma? Existe totjorn, perqué n'avèm plus parlat? Sabi pas, de còps que li a, vei de nòvi, ma sabi pas tròp, es ver. Es perqué lo campionat dau monde d'aquela confederacion son. Ai. Me sembla que Niça èra pas present, sabi pas. Èra en Tiròl, coma se fa la seleccion. Cresi. Cresi en lo 2017. Donc juga de tant en temps, l'equipa juga contra una autra equipa, ma ai pus tròp audit parlar dau campionat dau monde, qu'es aquò que l'a fach conóisser, perqué èra lo premier còp que s'èra montada e qu'aviá ganhat. Alora aviá fach un pauc lo buzz sus lo rete niçard. Sabi plus lo nom de l'associacion que gerís li. Es la CONIFA. La CONIFA. CONIFA, ai, es exact. Que, donc, es un pauc l'UEFA dei nacions minorizadi. Es aquò, o dei nacions, d'accord, minoritari, dei minoritats etnicas, o dei nacions sensa estat. Lo darrièr campionat dau monde qu'avi seguit de la CONIFA, o campionat d'Euròpa, sabi plus, ai, cresi qu'èra en 2017 o 2018, sabi plus, e s'èra debanat en lo Tiròl, e avián fach a l'encòp un campionat mascle e un campionat feminin. E, ah ouais, dins los dos campionats, donc, i èra la chorma d'Occitània qu'èra arribada en finala contra Tiròl. Dins los dos campionats. D'accord. E dins los dos campionats, es Tiròl qu'a ganhat per 2 a 1. Donc i a augut exactament lo mème escenari. E aquò èra per l'anecdòta. D'accord. Aquí. Ma mi remembri que l'annada dont li èra la Contea de Niça, li èra finda la chorma d'Occitània. Ai. Aviá fach un pauc parlar dins lo monde occitan. D'accord. Ai. E perqué fan una equipa, son pas, tot aquò, tot aquò. Ouais, èra un pauc conflictual, ma après, es ver que la chorma d'Occitània èra pas anat mai tan luènh que la chorma de la Contea de Niça, d'autant que s'èra fach lo campionat, que la chorma de la Contea de Niça aviá ganhat, hein, mai d'aquò, lo campionat. Segur. E après, per tornar parlar, donc, de la situacion dau niçard, hein, de la lenga, donc, aviavam parlat emé l'autre. L'autre convidat, lo jorn passat, avèm parlat un pauc de la situacion de l'ensenhament de l'occitan, qu'es mai que mai menaçat, e la situacion de la plaça dau niçard. Es ver que podèm remarcar, fin a aüra, lo niçard es gaire present a Niça. Que podèm faire? Ouais, es quauquarren que fa pena, perque es ver que li a una demanda, li a de gents que vorrion que lur enfants siguèsson dins una escòla bilenga, d'autres que vorrion just repassar lo bac en niçard o l'estudiar un pauc au collègi, e aquò es pas possible. Li a, per exemple, ieu, ma filha au collègi, li a pas l'opcion niçard. Oui. Alora, ai demandat, e perqué li a pas niçard, a la principala. E m'a fach una mièja respòsta, sas? Ma pensi que cau demandar, perque se li a totjorn, cau pas s'empechar de demandar. Es aquò, pas juste faire un constat que li a pas, ma demandar, perque pòdon pas, bessai si realizon pas que n'i a tot plen de monde que que vòlon emparar, alora, cau demandar, perque après un còp, doi còp, tres còp, quatre còp, bessai que lo còp après, bessai, se son pas tròp jacobins, si van dire: "Bah, bessai que li a un professor que m'a fach, qu'es disponible, e podèm durbir quauquarren." Ma se degun demanda, van ren faire. Ai, es ver. Alors après, es ver que de còp n'i a que demandon, mai li a pas de, enfin, li son des testimoniatges, segon lo quau la demanda de cors en occitan a l'escòla, au collègi o au licèu, es confrontada a una marrida volontat de l'acadèmia o de l'administracion escolara. Es una realitat, per exemple, qu'a denonciat, bon, qu'an denonciat certans professors d'occitan, e donc, qu'a una demanda, ma qu'es pas satisfacha. Ouais, es ver, es ver. En fach, es parier, lu professors devon demandar, finda ulu, li parents devon demandar. Regarjatz l'escòla dau Portegalier a Sant Ròc. Perqué s'es creada? Pas perque an augut l'illuminacion, perque li a de parents qu'an montat una associacion e qu'an demandat. Si son bolegats. Perque ulu van pas si bolegar d'autra, bessai es pas emé de marrida intencion, ma pensi qu'es quauquarren, an de programas a faire, totjorn de budget a gerir, de cauas a faire aquí a drecha e lo niçard, enfin, es deplorable, mais es quauquarren qu'es pas obligatòri per ulu. Ulu devon faire lo francés e aquò, lo programa, meme si i a de conarias dintre, e lo niçard, malurosament, se'n siervon au mai per ren e au manco utilizon lo professor per faire de francés o de geografia, coma aquò. Es un problèma dins lo collègi e lo licèu. De la, coma si sona, la dobla competéncia, quauquarren coma aquò. Normalament, lo professor de lenga deurián faire de lenga e d'autres cors, e li utilizon per faire d'abòrd d'autres cors, e se li a un pauc de temps, de lenga. La matèria de lenga regionala e minorizada es la soleta dont lo CAPES exige una dobla competéncia. Cresi qu'es pas lo cas per li autres lengas o per li autres matèrias. E sabi que i a de còups, son utilizats per faire d'autras causas e fan pas lo orari minimum de lenga. Ai. Alora tu, dins la tua, la practica de l'occitan, as un mèstre de referéncia, es Reinat Toscano. Ai chausit, es una chausida. Ai chausit la grafia classica, es coma aquò que, bon, d'autri dion alibertina. Ai. Sabi pas perqué, perque en fach ai emparat lo niçard me, èra subretot Joan Pau Barelli de Pèia, au collègi, que nos faía liéger de tèxtos en niçard, e cada còup dins la grafia originala de l'autor. Ai. E coma aquò, ai emparat a liege lo niçard, naturalament, dins toti li grafias. E per ieu es naturau e es pas un problèma. Ai. E bessai, au principi èra subretot quauquarren d'estetica. Finda bessai perque quora èri pichon, ma maire mi menava amb ela a Bon Viatge, dins l'associacion, e ai vist, e ai, enfin, siáu estat tot pichonet me Joan Pau Baquier, Alan Peyon, e tot aquò, qu'èra la grafia classica qu'utilizavan. Ai. Ma aquò me'n siáu enavisat après, quora volia escriure, perque èra de niçard, èra de mots. Alora, es parier. E alora, es aquò qu'ai utilizat, e après, quora ai un pauc estudiat, un pauc pus près la lenga, e regarjat, i èra de ponches de normalizacion que, personalament, que me fai un pauc problèma. E ai vist que Toscano avia una façon de, finda eu, avia un pauc lu meme ponches que ieu de discussion sus la normalizacion e mi semblava corrècte, cen que diía, e es aquò que pròve de faire. Tipicament es lo O me l'accent, d'escriure me O E A. Ai, la marca, lo diftong. En plaça. Ouais, perque es quauquarren un pauc plus, coma se pòt dire? Es la diferença, ma es dins la prononciacion, eh? Es la diferença, ma i a autre dialècte. Lo poarte, pas lo pòrt. Toscano a propauat una vision un pauc alternativa sus la nòrma, sus la nòrma alibertina. E tu as conoissut, as ben conoissut Alain Peyon? Ah, èri pichon, ma me remembri de serada a Bon Viatge me eu, mi remembri un ser m'avia contat, per ieu, li avia demandat la Garrolha qu'avia escrich, qu'es un tèxt formidable, qu'avia emparat me Joan Pau Barelli, e ditz per eu es un grand sovenir, segur. E Joan Pau Barelli, qu'as conoissut, eu ti parlava niçard, perque sembla que Barelli es de Pèia. Si, si, ouais, es de Pèia, oui. Mas s'exprima en vivaroalpenc, peiasc? Alora, per faire lo cors de niçard a l'Ariana, faía de niçard, mas quora nos preparava tot plen de tèxtos, de còups que li a en gavòt, e la prononciacion la nos faía en gavòt. Ai. L'ase dal Priu, me remembri ancò d'aquel tèxto, l'ase dal Priu, e es aquò que m'a dubèrt, mi pensi, lo pòdi faire un omenatge, sai pas s'escotarà, mi pensi qu'es eu que m'a dubèrt a toti li variantas de la lenga, e pas d'èstre tròp integrista, perque o veem ben que de Niça vila, enfin, Babazouk a Niça Sant Isidòr es ja diferent, enfin, èra diferent. E ieu, si mon pair grand de l'Ariana, es ja diferent dau Babazouk. Ai. E après, siáu anat viure a Blausasc, es ja quauquarren d'autre. Ai, a Blausasc es ja plus de niçard, hein, es vivaroalpenc. Es, ouais, es un pauc intermediari. Ai. Alors, sembla que Jean-Paul Barelli aüra ensenha lo peiasc au sieu vilatge, a Pei. Ouais, m'an dich aquò, mas contunha totjorn? Ah, sai pas, segon l'informacion que m'a donat Laurent Revest, me ditz que aüra si fa de cors de peiasc, en defiech, au vilatge. E ben, ouais. Es son país, eh. Ah oui, segur. Bah, es ben que si desvolopa, segur, lo vivaroalpenc, que cada dialècte si deu respectar. Après, sabi pas se m'enganhi, mas mi sembla que nos avia dich que li tribus liguras, li èra li Barelli, li èra li Vesubiani, e finda li Barelli, qu'èron de Peia. E si pensava qu'èra que son nom venia d'aquí. Mas sai pas s'es una legenda de familha o non. Ràdio Niça Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Niça Pantai.